Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез бордысен. Вуоно арысен ужаны кутскоз «Земский учитель» федерал программа. Гурт школаосы берытскем егит ӧнерчиослы миллион манет висъяськоз. Ижкарын тодослыко визь сынан ортчиз. Отчы шаерысьтымы вань мылкыд карись пиналъёс пыриськизы, нош со 130 мурт. Серекъятӥсь но, со дыре ик мур малпаськытӥсь но бӧрӟытӥсь. Удмурт йӧскалык театр учкисьёсызлы йӧспӧртэм премьера дася. Вуоно арысен ужаны кутскоз «Земский учитель» федерал программа. Гурт школаосы берытскем егит ӧнерчиослы «Земский доктор» программая сямен миллион манет висъяськоз. Ёросъёсын оско, таӵе юрттэт школаосын тросэн кылдэм вакансиосты ворсалоз. Нош Алнашын пусъё, дышетӥсьёсын герӟаськем федерал программаез вазьгес эмчиосын ӵош кутоно ни вал шуыса. Надежда Самсонова школае ужаны туэ вуиз. Егит дышетӥсь аслаз дышетскем юртаз ик берытскиз. Табере татын одӥг семьяысь Самсоновъёс куинь кузя: атайзы, анайзы но нылзы. Каждый раз дорысь ужъёсмес лэсьтыкумы, мышкисько, тани сочинениос гожъяло нылпиос или изложениос-а. Солэн сыӵе мылкыдыз вал, поверить кароно. Мон сое ӝутӥ мылкыдзэ, а татын со шудай ӵошен, шулдыргес луоз шуыса. И вот, пе, Можга педколледжысь дыръя дышетскиз ньыль арзэ, со куспын со кытын но ӧй вал, кыӵе но конкурсъёсы участвовать. И вот лыктӥз Алнаш школае. Туннэ Алнаш школаын ёросысь мукет дышетсконъёсын сямен ик дышетӥсьёслы кулэяськон ӧвӧл, вакансиос ворсамын. Дышетӥсьёс тросэнгес часъёс басьто. Уноен ужало пенсие потэм яке пенсие потон дорозь вуэм дышетӥсьёс. Но татын асьсэлэсь ик дышетскисьёссэс лыдэ басьто. Берытскыны куро, луэмезъя юрттэт ӵекто. Котькуд школаын милям сыӵе положение кутэмын: 15 процент пинал дышетӥсьлы ми зарплатаезлы будэтыны быгатӥськом, со подъёмный шуыса, котькуд толэзь. Ну и мукет кыӵе ке льготный музъем, может, кулэ ке луиз-а, ми тоже соосыз вне очереди. Если соослэн пиналъёссы ке вань, вань сыӵе дышетӥсьёс, кудъёслэн пиналъёссы вань, ми одно ик соослы нырысь ик соослы нылпи сад но сётыны турттӥськомы. Вуоно арысен мукетыз бадӟым юрттэт ватсаськоз на. Ужаны кутскоз «Земский учитель» федерал программа. Гурт школаосы берытскем егит ӧнерчиослы «Земский доктор» программая сямен ик миллион манет висъяськоз. Таӵе тани программа, «Земский учитель», мыным йӧтэ туж бадӟым поддержка пиналъёслы. Малы ке шуоно, али пиналъёслэн гуртъёсы бертамзы чик но уг поты, ваньзы городэ кыстӥсько. Городын бадӟым перспективаос, шуо. Поддержкаез вань шуыса, всё равно бадӟымгес луоз, дыр, количество дышетӥсьёс пиналъёсыз именно. Вообще-то со программаез врачъёсын ӵош ик кулэ вал, дыр, ни кутон. И али уже шусалмы ни, тупаз-а со милемлы, ӧз тупа-а со, вопросъёсыз решить кариз-а. Соин серен ик юан но мынам кылдэ. Школаысь школае уз ветлэ, соиз но милям озьы вераськиськом, тани Ижевскысь, может, городысь кин ке но, отын ведь тоже ӵектыны кулэ кин ке но. Соиз но, может, луоно. Но оскон вань: федерал программа вакансиосты ворсаны юрттоз ик. Туннэ нуналлы дышетонъя министерстволэн лыдпусъёсызъя, элькунысь школаосы кулэ математикаын 111 дышетӥсь, англи кылъя 122, физикая 65. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Выльдӥськыса усьтӥськиз Ижкарысь 13 номеро школа-интернат. Ужъёс кык ар мынӥзы. Со дыр ӵоже пиналъёс пӧртэм школаосын дышетскизы. Быдэстэм ужъёсты учкыны элькун но кар кивалтӥсьёс вуылӥзы. Дышетсконнилэн юртэзлы 65 ар. Рос-прос тупатъямын ноку но ӧй вал. Кык ар куспын липет, укно, ӧсъёс, кабинетъёс, коридор — ваньмыз лэсьтон, выльдон вылтӥ потӥзы. 25 миллион манет кошкиз вань ужъёсты быдэстыны. «Большой ремонт» проект улсын мынӥз. Та школа шуген вераськись нылпиослы чакламын. Для таких деток нужны особые условия. Это не более 12 человек в классе. Это индивидуальные занятия с логопедом и психологом. И занятия в одну смену. То есть здесь особая аура, особые условия. Таких условий в школах, когда они во время ремонта уехали, не было. Вуоно арын школа борды стадион лэсьтыны кенешемын. Проект дась ини, нош матысь аръёсы интернатлы ватсаса юрт лэсьтозы. Татын быдэс элькунысь шуген вераськись нылпиос люкамын. Али соос классъёсы чаклам висъетъёсын улоно луо. «Большой ремонт» нимо кун программа шаерысьтымы 600-лэсь ятыр дышетскон но мерлыко юртъёсын тупатъян-выльдон ужъёс быдэстыны юрттоз. Ува ёросын, кылсярысь, али тодон-валан сётонъя 10 юртъёсын ужъёс мыно ини. Куать школа но ньыль нылпи сад. Воштӥсько липетъёс но укноос. Ваньмыз со Уваысь ньылетӥ бадӟым школа но Каркалаысь школа. Липетъёс воштӥсько на Рябовоысь нылпи садын но Нылгаысь куинетӥ нылпи садын. Куать дышетсконниын воштӥсько ваньмыз укноос. Контрактъя соос ужъёссэс быдэстыны кулэ 18-тӥ шуркынмонозь. Кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы но Калашниковлэн юбилеезлы сӥземын вал туннэ Кун Кенешын пиналъёсын пумиськон. Кунлыке урокэ ӧтемын вал 200 пала бадӟым классын дышетскисьёс но студентъёс. Та пумиськонъёс элькунамы сяме пыӵазы ини. Кунлыке урок, яке нош сое мужествоя, егитъёслы шаерез гажан мылкыд пыӵатонъя урокъёс шуыны луоз. Элькунэн, элькун кивалтонэн герӟаськем ужпумъёсъя вераськизы тӧрлыкын ужасьёс. Но таяз радэ уката но пусйымон уж ортчытэмын. «Калашников» концерн элькунысь йӧскалык лыдӟиськоннилы 2000-лэсь ятыр книгаоссэ кузьмаз. Соос матысь дыре цифра амалэ выжтэмын луозы но вань мылкыд карисьёслы лыдӟымон луозы. Книгаослэн дунлыксы бадӟым. Со ӟуч литература шыкысысь узырлык, быдӟым суредасьёслэн ужъёсынызы бичетъёс, авторъёслэн кинюртэмъёсынызы книгаос луо. Удмурт кун университетэ но люкаськылӥзы туннэ пиналъёс. Экономика, обществознание но удмурт кыл. Та тодметъёсъя тодон-валанзэс эскеризы тямысэтӥысен 11-тӥ классъёсын дышетскисьёс. Отын кыкетӥзэ ортчиз ни экономика тодосъя доктор, профессор Юрий Перевозчиковлы сӥзем тодослыко визьсынан. Отчы шаерысьтымы вань мылкыд карись пиналъёс пыриськизы, нош со 130 мурт. Аудиториын шып-шып. Пиналъёс экономикая, обществознаниея, удмурт кылъя тодон-валанъёссэс сынало, котькуд класс нимаз. Татын тямысэтӥын дышетскисьёс. Шаркан ёросысь Кыква школаысь Ярина Куклина визьсынанэ пыриськыны ачиз мылкыд кариз. Экономикаен задачаос шуг йӧтӥллям, обществознаниен нош капчи вал, шуэ. А удмурт кыл мыным сётоз троссэ, малы ке шуоно, со мынам аслам анай кылэ, но мон туж сое яратӥсько. Тодослыко визьсынан кыкетӥзэ ортче. Со экономика наукая докторлы, профессорлы Юрий Перевозчиковлы сӥземын. Со ас вакытаз экономика удысэз удмурт кылэз тодӥсь муртъёс понна азинтӥз. Сое данъян — ужрадлэн нырысетӥ мугез. Кыкетӥез муг — со удмурт кыллэсь статуссэ вылӥегес ӝутон. Нош асьмеос шуиськомы, чем дыръя удмурт кылэз асьме семьяосамы гинэ кутӥськомы. Но та ужрадын ми возьматыны тыршиськомы, удмурт кылэз тодэм со азинтыны быгатэ адямилэсь быгатонлыкъёссэ но шуыса. Соин ик та визьсынанамы милям пыртэмын куинь ӧр: со экономика, со обществознание но со удмурт кыл. Котькуд тодметъя луозы вормисьёс, нош соослэн луонлыксы вань удмурт кылосбуръя, финно-угроведениея но журналистикая институтэ, озьы ик экономикая но управлениея институтэ дышетскыны пырон понна ватсаса 5-10 балл басьтыны. Вераны кулэ, экономика но обществознаниея заданиосты ӟуч кылын быдэстоно, нош удмурт кылынзэ одно удмуртэн. Отын санэ басьто кылтодон, берыктон удысъёсты. И куинетӥез задание со сочинение-рассуждение, туэ нимыз солэн, темаез, шуом, удмурт кыллы синпелет. Милям кылэммы потэ вал нылпиослэсь, малы ке шуоно, куд-ог кылъёслэн, тани ӟуч кылын вань памятникез, а удмурт кылын ӧвӧл. И малпасько, сыӵе луонлык вань, туэ ми пусйиськом 100 ар, Удмурт Элькунлэн кунлыксэ пусйиськом 100 ар тырме. И соин ик малпасько, памятник но луысал ке удмурт кыллы, со туж умой луысал. И соин ик потэ нылпиослэсь кылэммы. Нылпиослэн туннэ сочинениоссы, малпанъёссы бадӟым проектэ выжыны быгатозы. Зэмзэ но, удмурт кыллы синпелет кылдытыны но лэсьтыны. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Музей ульчаын синпелет, зэмос станок, туспуктэмъёс. Сыӵе аспӧртэм огетэз усьтӥзы туннэ Ижкарысь техника кун университет дорын. Удмуртиысь ожтӥрлык поттӥсьёслы, Быдӟым Атыкай ожмаськысь покчи геройёслы сӥзем синпелет возьматэ пиналъёслэсь Ижкар заводын геройлыко тыршемзэс. Со 42-тӥ арын лэсьтэм туспуктэмъя быдэстэмын. Чапак та нылпиос фронтэ кошкем атайёссы, агайёссы интые станокъёс сьӧры султӥзы. Нош та станок зэмос, ож вакытысь. Со Ижкарын поттэмын, памятник «Культурный след» чектослы луыса быдэстэмын. Проект карын улӥсьёслы выль арт-объектъёс кылдытъяны луонлык сётэ. Тужгес но усто дэмланъёсты ӧнерчиос улонэ пыӵато. Нош Быдӟым ож вакытэн герӟаськем синпелетъёс пумтэм луыны быгатозы. Ильюш агай Кузьмин, милям однофамилецмы, шуиз: Лебедалы памятник, пе, пуктоно. Лебеда ке, пе, ӧз луысал, воксё, пе, ваньмы кулыса бырысалмы. Одӥг аре кизиллям злаковые, и со будымтэ, со интые лебеда будэм, и тӥни со лебедаез нянез интые люкылыса сииллям. Серекъятӥсь но со дыре ик мур малпаськытӥсь но бӧрӟытӥсь. Удмурт йӧскалык театр учкисьёсызлы йӧспӧртэм премьера дася. «Жениха вызывали девочки» нимо пьеса яратон, оскон, пересьмон, одӥгнад улон сярысь. Выль ужез дунъяз ни Вероника Ваулина но. Чтобы этой птице взлететь, она должна была найти свою вторую половину. Ӵапак сузэрезлы пар утчаны тырше «Жениха вызывали девочки» спектакльысь валтӥсь героиня Анастасия Петрова. Солэсь рользэ шудэ Россиысь дано артистка Фаина Будина. Удмурт театрысь артистъёслэн верамзыя, ненег пуштросо но ӟеч мылкыдо пьеса улонысь сюлмаськытӥсь ужпумъёсты ӝутэ. Та тема котькуд адямилэн вӧсь темаез. Проблема одиночества, особенно стариков. Асьмеос пыр уж кулэ егит дыръя. Всё бегом! Вот, а соос котьку одӥг огназы. Плохая школа, надо говорить не так. Мне всё по барабану, мне всё по барабану, я сам себе барабан. Дорогие мои! Анастасия Петровалэсь сузэрзэ шудэ элькунысь дано артистка Римма Николаева. Роле туж тупа сямъя, шуэ со. Мон юрттӥськисько аслам сузэрелы, апаелы, шуом, бадӟымезлы, актрисалы. И мон сое, кызьы ке но мон сое шӧдӥсько, шуод-а, мар-а. Со мон кадь ай. Мон татын, оло, тросгес серекъясько но, мон улонын сыӵе серекъясь адями, мон котькытысь но серемзэ адӟисько, мон асме возьыны уг быгатӥськы. «Жениха вызывали девочки» спектакль жанрезъя комедия, но со дыре ик бӧрӟытӥсь. Яратон, оскон, пересьмон, оген кылён, шуд утчан — ваньзэ огазея спектакль. Та туала драматурглэн Андрей Ивановлэн пьесаезъя пуктӥське. Режиссёр Владимир Сафонов шуэ, со йӧспӧртэм комедия. Пумыз спектакльлэн учкисьёсты мур малпаськонэ уськытэ. Финал, конечно, придуман нами, потому что у автора это безнадёга. Я не могу этого позволить себе, потому что я влюблён в этих людей. Влюблён, потому что они вроде и просты, но в то же время очень содержательны по своей глубинной сути. И это мне очень симпатично. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». 500-лэсь ятыр артистъёс пыриськизы, 200-лэсь но техникая ӧнерчиос ужазы, 300 комплект дӥсь вуремын. Вераськон мынэ Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэз пусъёнлы кутскон сётӥсь ужрад сярысь. Тодады вайытом, бадӟым шоу ортчиз Глазов Арена дворецын. Глазкарысь йӧ дворецын кык но ӝыны сюрс учкисьёслы бадӟым шоу возьматӥзы. «Айкай», «Талмас», «Розовый слон» коллективъёс, «Эктоника» проект, волонтёръёс, ӧнерчиос та ужрад бордын тыршизы но сое вылӥ дунъямон быдэстӥзы. Шаерамы кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэз пусъёнлы кутскон сётӥсь шоуэз учкыны луиз онлайн амалэн но. Меӵак эфирез нуиз «Удмуртия» телеканал. Туннэ нуналлы видео интернетын 100 сюрслэсь ятыр учкисьёсты люказ ни. Ваньмыз лэсьтэмын туж вылӥын, и крезьгур ласянь но, костюмъёс ласянь но, тыл ласянь но, оглом, быдэсак представлениез радъян ласянь но ваньмыз вал туж вылӥын. Туж кельшиз, усьтонэз вал таӵе яркыт, вылӥлыко, шуом, и оскем потэ, Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонэз ворсан ужрад но ортчоз эшшо но ӟечгес, эшшо но вылӥынгес и эшшо но учкымонгес. Туннэ понна ваньмыз. Учкемлы муш ӵуказе та дыре ик. Ӟеч улэ.